Laiza TV hpe yu n-gun jaw nga ai tsawra ai Wunpawng mungdan sha ni yawng ngwi pyaw kabu gara ai shaning ningnan rai u ga law. Ya ten kaw na 2024 ning January praw 4 ya shana shiga ni hpe ngai Shi Daw Shi Htu kaw na tang madun sa wa sa na re. Ya tang madun mat wa na shiga ni gaw masat yang langai lawu tsang balik hpaw awn majat wunkat yu hpawng galaw ai re. KIA hpyen dap gap jahkrat ai Myen hpyen nbungli kaw na jawn lawm ai masha yawng hkru si mat ai shiga hte, Putau ginra hta kani nanghpam lusha masha lani hte lani law jat nga dingyang rai nga ai shiga ni hpe hti shana mat wa na re. Masat yang langai lawu tsang balik hpaw awn wunkat majat yu hpawng hpe 2024 ning January praw 4 ya jahpawt hkying 8 aten daram hta ning awn gawknu kaw galaw la lu sai re. Balik magam dap a ndai wunkat yu hpawng kaw jawngma ni hpe Salang Kaba Lagawng Tawng La, DGA ningtau lit hkam kaw na shatsam mungga tsun ai hta, dai ni wunkat jawng yu sai nanhte ni yawng gaw, hpawt ni hpawt na kaw na ningbaw ningla tai wa na ni hkrai re ai majaw, tinang galaw ra ai magam bungli gaw hpa re ngu ai hpe sharin da, chye da sai hte maren, tinang galaw ra ai magam bungli hpe tup hkrak gun hpai galaw sa wa ga nga nna ya na zawn tsun ai. Myit rum ai balik dap hpaw awn ni re, hpawt ni hpawt na nanhte ningbaw ningla tai wa na ni, kanu kawa tai na ni re ai majaw gaw, dai ni ting na ngai ang ai bungli, dai ni ngai galaw ra ai bungli hpa baw re ta? Ngu ai hpe dai ni chye sai, nanhte anhte sharin da sai, ndai hpe anhte tup hkrak anhte hkan sa ga, makau mayang de anhte prat hpe, anhte mung shawa hpe mada yu ga, ai na anhte hpa sharin la na, anhte hpang sa wa ga. Ndai wunkat hpe 2023 ning November shata 17 ya shani kaw na sharin hpang nhtawm, lawu tsang hpaw awn jawngma ni hpe, lawu tsang hpaw awn jawngma ni sharin ginhpan ni hpe shata mi jan sharin lai wa sai re hpe mung chye lu ai. Hpawng lamang hta jawngma ni hpe wunkat yu lakmat shagrau ai lam ni galaw nna, magam dap magam dap de na salang ni, magam gun ni hte hpung woi sara ni du dung lawm ai hte angwi apyaw galaw la lu sai re. Wunkat yu ai jawngma yawng gaw marai 45 tup re hpe mung chye lu ai. Nbungli gap jahkrat ai shara hpe ginra jasan ai lam galaw ai hta, Myen hpyen gumshem dap a Mi-17 helicopter nbungli kaw jawn lawm ai masha marai kru yawng hkru si mat ai re lam na chye lu ai. Nbungli hkrat kapaw hkru mat ai hpang, shana daw hkying 2 chyen daram hta, Nahpaw Myen hpyen gumshem dap kaw na yu wa ai n-gun 40 daram nga ai hpyen hpung hpe, KIA masat 252 kata na hpyen hpung ni Wulaw kawng mayan kaw ang katut gasat gala byin ai lam nga ai re. Shana daw hkying 5 chyen daram hta mung, Myen hpyen jet nbungli langai Laisin bum mayan kaw bawm wa jahkrat gasat ai lam nga ai re. Shana hkying 10 chyen daram hta, Numlang hte Hkangkai Myen hpyen dap kaw nna KIO ginjaw ginra maga de laknak kaba 10 jan lang gap gasat ai lam ni nga ai re hpe mung chye lu ai. Myen hpyen kawngsi uphkang wa ai hpang kaw na Putau ginra kata kani nanghpam lusha jai lang ai masha lani hte lani grau law jat wa nna, asak ram ai ni law malawng gaw kani nanghpam hte len nga ai masha grau law jat nga ai masa re nga na, ginra masha ni tsun ai kaw na chye lu ai. Ya aten Putau ginra hta ja htu sha nga ai magam bungli mung grai dam lada wa ai majaw, kani nanghpam jai lang ai masa mung grau sawng wa ai masa re lam chye lu ai. Ja htu lauban nkau gaw tinang kaw bungli wa galaw ai hkawng ma ni hpe kani jaw nna bungli galaw shangun ai zawn re lam ni byin nga ai sai hte, ja maw de ja htu sa ai ramma law malawng gaw nanghpam mayam tai nga ai ni law nga ai re hpe mung chye lu ai. Mali hka mayan kaw nga ai jak kaba hte htu ai magam bungli shara 10 daram kaw na sanit daram gaw bungli madu ni nan tinang a hkawng ma ni hpe kani jaw nna shangun sha ai madang re. Kani nanghpam n lu lang ai jak sai gaw n nga ai daram re. Hkawng ma ni gaw matsan shayan re, shanhte a bungli manu malai kani hte galai lu ra ai madang byin nga ai nga nna, ginra masha ni tsun ai re. Putau ginra kata kani nanghpam gaw manu jahpu nau n hkrat ra ai sha, wanglu wanglang lu lang mai ai masa byin nga ai lam, lit nga ai masha mung kadai n nga ai, ginra masa gaw grai myit tsang hpa byin nga ai lam, Putau ginra masha langai tsun ai re. Hkawng ma ni hpe kani jaw lu nna bungli galaw shangun yang, bungli ni hpe n hkring n sa galaw lu ai majaw, kani jaw lu ai re lam chye lu ai. Lai wa sai 2010 ning shawng daw hta gaw Putau ginra kata kani chyang hpe sha hkai shatut lusha jai lang nga ma ai re. 2014, 2015 hpang daw hta, Myitkyina Putau mawdaw hkrun lam ni hkrang wa ai kaw na, kani hpraw hte kaga nanghpam tsinyam amyu myu du shang wa ai majaw, kani hpraw jai lang lusha masha ni grau law wa ai gaw ya aten du hkra re. Putau ginra hta gaw Myen asuya uphkang nga ai ginra re majaw, buga hpung hku na pat jasan ai magam bungli hpe tatut shang na matu mung grai yak hkak ai madang re majaw, ningmu jahpaw hkaw tsun ai madang pyi, shim ai ladat hte galaw ra ai masa re nga na, ginra kani nanghpam pat jasan lit nga ai salang ni tsun da ai re. 2022 shaning shawng daw hta gaw ginra kata pat jasan magam bungli shang nna lusha ai ni, dut sha ai masha ni hpe rim ahkyak la ai lam ni galaw lai wa sai rai tim, kani nanghpam dut shabra ai madung npawt hpe n lu rim zing ai re hpe mung chye lu ai. Putau ginra de KIA Dung 7 ginra hpyen hpung ni gawn, kani sun hkyen jasan ai magam bungli shaning shagu ngu na daram shang nga ai re majaw, kani chyang hkai shatut ai lam gaw ram ram yawm wa ai rai tim, myu mare ginra ni hta gaw, kani hpraw hte kaga nanghpam tsi hpan amyu myu lusha jai lang ai masha law jat nga dingyang re hpe mung chye lu ai. Putau ginra hta n-gun naw ja ai ramma ni law malawng kani nanghpam tsinyam hkrum sha nga ai re sha n-ga, ya na zawn kani lusha masha law wa ai lam gaw, myu mungdan gawgap, lahpa galai na ramma ni n nga ai madang byin wa mai ai lam, kanu kawa ni myit tsang nga ai lam shi sawk Bawm Pyi Lan tang madun da ai. Shiga ni hpe hkap madat la nga ai tsawra ai Wunpawng mungdan sha ni yawng ngwi pyaw hkam kaja nga myit ga law.